Kegiatan Pasar Wadai nang digelar mulai awal hingga akhir bulan Ramadan merupakan kegiatan nang sudah berjalan sekitar 30 tahun di Banjarmasin. Namun pelaksanaannya saban tahun selalu berpindah. Di tahun 2019 ini, Pasar Wadai dilaksanakan di lapangan Expo samping RTH Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Kegiatan Pasar Wadai nang digelar mulai awal hingga akhir bulan Ramadan merupakan kegiatan nang sudah berjalan sekitar 30 tahun di Banjarmasin. Namun pelaksanaannya saban tahun selalu berpindah. Tahun 2019 ini Pasar Wadai nang diikuti 158 lapak pasar wadai wan 108 dari pedagang kaki lima ini dilaksanakan di lapangan Expo samping RTH Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Kegiatan nang diharapkan dapat menggerakkan perekonomian Banjarmasin ini ternyata kada diiringi dengan persiapan parkir nang memadai lantaran hingga meluber ke jalan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arufah Arif, Ayatokoni Prima TV usai pembukaan Pasar Wadai Ramadan kamarian Senin, 6 Mei 2019, memadahakan pemerintah kota seharusnya memikirkan lokasi parkir nang tepat lantaran sebagian kendaraan pengunjung meluber ke jalan. Semestinya ada kantong-kantong parkir nang disiapkan supaya memudahkan pengunjung berbelanja. Politisi P3 ini pun meminta instansi terkait mengevaluasi penempatan parkir tersebut. Parkir yang pasti, parkir, dan kita berharap mobil yang melewati itu, melewati apa, jalan di jalan itu, yang lewat ditutup aja. Kita berharap seperti itu. Makanya dinas apa, Perhubungan. perhubungan supaya melancarkan pasar wadai ini setelah sore itu tidak diperbolehkan masuk kecuali yang parkir. Kiki wan Irma, mahasiswi asal Kalimantan Tengah, jua mengeluhkan wadah parkir di Pasar Wadai Ramadan ini lantaran lahan parkirnya kurang ganal, sehingga kendaraan pengunjung nang ingin ke Pasar Wadai meluber hingga masuk ke badan jalan. Lahan parkirnya kan soalnya di sana tadi agak padat, jadi mungkin untuk pejalan kaki kan kurang ada tempat untuk jalan. Ya. Oh, jadi parkir yang perlu dibenahi lah. Iya. Parkirnya mungkin lebih dibenahi. Mungkin dikhususkan tempatnya di mana mungkin. Sementara itu, kegiatan Pasar Wadai Ramadan nang mengangkat budaya Banjar ini akan diisi dengan hiburan dari artis nasional wan artis lokal Banjarmasin.